9852. Mo 62, 625 ka. 628 lai. Aha, 9. Asha 8. Sina nipke. Ile tona pange, 98. 98. 62. 82. 8 kumo 62. 9862 ya? Oh, 9862. 13. 43. 13. Ha? 13, 11, 13. Eh, network ina. 43, 98. Kumo pa, ehe. Kulna ta 43 rangia. Le. Hey. 12. 98. 98. 62. 62. 13. 12. 3. 2 kumo, 3 bange. 8 ya 3 bange. 3, 3. 3 ya. 3. 17. 13. Ai, ta. Aha, 986213 kya manga no. Bu ta 17. 14. Sa 17 apa ye kumo, 14 ye ta. Ni network eman biya ase to he. Kumo ek nam chan chingi wa he. 98 itu number ta liu na 9862. Panas, tinga panas. Panas la na tinga panas la. I have blown in ya school na one ka chuan ni helven ka kula. Ai zi chala te. Pinu si sis mane. Balance mane. 98629. Ina pin lai. 98621314. Se kule me gangia. Se kule. Oh, 4. No, la 4 ka la ga. Se te la sana ni si. Oh. Ma papa vya. 9862131754. O scheme de ma sheshna bi no chainam ga. Lekin na network alom bo ta clear shima na ge shuna. Oya, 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 oya. 98621314. 17. Ha? 17. 17. 37, ha? Ai, ba, kuma shan mu ko ni message mu ku bin to.